Tuni hi Anthony Lianzakam zi lop ni, zi neih ni hi a, zi hi mo lopna ahi a. He taka hin chanuten kuang haw koih uh a, taka hin khutcham a um a, zi hin kuang a um a, an haw le ready ta a, Hardboy chanu in a pang a, an a hun bang khat a, taklam a hin an kuang ahi a, an haw a um a, va ken hi tinun, a ready ei ta a. An hi hop ziang theih, program hi kichai nai chet kilele mipi a ding nek ding haw hi tia hi a ready sa a, a hong pawt pawt uh le nek theih ding a kikoih ahi a. Taklam a hin tuanvaite mu a, tuanvaite mehbel va khong te mu le bangsa a, zi hi voksa hi a. Sizo changala poka kihon ai. Voksa duhte a dinga malcha sawh maw, malcha sawh lo? Zi hi voksa a thak. Taklam a hin bak ci ei tin. Zi hi voksa malcha sawh lo maw? Malcha kisawh ahi a. Zi hi tuanvaipa limai. A bana taka hin maimai lok. Zi hi malcha kisawh lo, voksa Gentile te sa duh ahi a, maimai lok ahi a. Gentile te na duhte, Gentile te sai. Taklam a hin le an a bang khat uh a, an a kisa uh a, an haw ready in a koih ta uh a, kuang haw a ready ta a. Zi hin an kuang, an hawm nun, an a nel, an hawm nun. A min, a min lo a tep a, a min hi ti confirm nai. Zi hi an ahi a. Taka hin va ken hi tinun. Zi hin mehbel, sialsa, belpi, zi hi a thak ahi a. Sialsa belpi a thak. Zi hi sialsa belpi a thak lo ahi a. Taklam a hin chanute a um uh a, malcha, ci malcha a bawnin koih uh a. Malcha deihte a ding sam malcha a hing ci tawh kikoih a. Pute hi neih sial hawi hi uh a, sial ci duh hetsa hi a. Entute khan lamdang an sa ki un la, sialin ci a duh hi ti kha het ding. Ci hi hong tawm mai thei na lai, hong tasam mai thei na lai. Lam a hin pute a cu a, tuanvai haw in nei lam le tuanvai lawi upate a cu a. A banin va ken hi tinun, tuanvai lawi upa tuni a sahonna a lawi upa pute, a vaihawmtute, mehhuantute hi uh. Lam a hin mehbel haw tuni a hi belpi 15, voksa sialsa kigawm a, belpi 15 lam kihon ahi a. Tuanvaite taklam hi va ken hi tinun. Tuanvai lamte taka hin va ken hi tinun. Tuni mo lopna a mi poimawh an nek ma a umte hi uh. An nek nai ta a, bu a hun dawh uh a, meh a hong kilak uh a. Zi hi voksa lai na hi a, voksa a thak a thak lo a um a. Voksa thak lo zi, a thak lo zi. Naupangte a ding voksa thak lo. Taka hin lam a khun va ken hi tinun. Naupang a ding. A thau duh bang a um uh a, a thau duh lo bang a um uh a. U Lal in a dawh a. Taka hin meh dawhna Mamang Vangluah in meh a dul a, meh a dawh a. Zi hi a lawinu hi a. Meh a hun dawh sausau uh a, tun an dawhna lam va ken hi tinun. An dawhte. Nungakten an a dawh uh a. Naupangten an a dawh uh a. Buai sausau a an dawh. Taka hin ci le malcha um uh a. Taklam a hin meh thak, meh thak lo a dawh uh a. Sial sahul a vun deih pawl a um uh a. Sialsa a thak a thak lo um a. Lama khun, lamang la, silam khun, dok masa kha, dok masa. Ginan. Sialsa. Sialsa i zahi. Taklam i le va ken suk i tinun. Sialsa. Tuanvaiten meh a thuk uh a. Va ken i tinun. Taka hin buh. Inn neite nungak haw. An a hun kidawh sausau uh a. An khat vei lakna a lingol tete khan i sawm la lo in. I mi kilai ngial le a kal, i kut a la eng thei dei, a mi lak lo te khan. Special in an a ne uh a. ST Lal IAS le tunin an a ne a. Sir BT, Sir DP le a beh pa le an a ne uh ai. An nekna VIP table. VIP an nete uh. An pipite na ne uh a, taklam hi va ken to hi tinun. Mo lopna sa, sialsa le voksa ahi a, va ken hi tin un. Sialsa duhten sialsa, voksa duhten voksa, mo lopna sa nete. Salom, usoi. Hoih taka kikoserei kha. Ka behte khat, man masi cate ka mu a tunin. An nekna hi a. Taka hin Nicing le a kaihza tamte ahi uh a, a nungai, U Niang, Israel lama omte kha na ne en un la. An nekna hi a, sialsa a neu a. Taka in ka pute in ci a hawm uh a, meh al, meh le al hi ti ai le ci a hawm na lai a. Ka pute hi sial ahi uh a, ci a duh a duh uh. A sial lo haw khawk zaw na vei ti ve. Ka pute in sial lo in le ci a duh hi a ti uh. Authority lamte le tuni sialsa neu a. Sialsa. Voktil neipa le a laita na panga thiksekpa a ning a. Tuilo neipa le hi. A insakpa hi na la. Lama hin va ken hi tinun. An sialsa limtakin a neu a, lama hin le dinsan, tak lama hin cutsan, an a neu a, vakvak kul hi tin, a gam a kiting a, an nekna, tak lama hin Sangcing le a lawite, sialsa, thian neih le a hung a kipak a um a. Taka hin va ken hi tinun. Pipite le ci, sial ahi uh, ci a duh uh hi zak dah lo dei. Taka hin ka pite tawh naute haw an a neu a. Pastor nu tawh a tute. Naupangte kisel uh a, tum lam a ngau a, hi lele ka mu thotho zia khu. Ka pu Thanga chanu ahi a, mel a mel hoih ei. Ei en ut pawh na ken he thotho. Tak lam a hin ka inn thangte le ka mui. Zawzawn le a kaihza tamte. Taka hin an a neu a. Lama hin le naupangten an a neu ai. An nekna, ka pi tawh a chapapa le sialsa neu a. A chapa le liante, ka pi lo hi ding ahi a, thau kit teti. Naupang haw. Naupang haw nan a neu a. Taka hin va ken hi tinun. Christmas an kung um bang mai kulin limtakin voksa duhten voksa, sialsa duhten sialsa neu a. Lam hi le va ken hi tinun. Pite haw. Ci pia vo pi kha. Taka hin le. Boinu, sialsa, sialvun, a nia ci pia un la. Taka hin Lawi upanu ana hong neu a, Mamangte nupa'n limvak lai tinun. Tulai zi neih le than laihna lamah le muh pha kei ta pua. Tuni-a molopna hong tel man hi le kipak uh mai. Nukhawl sialsa a ne a, sialsa limtakin. Taka hin ka pi Isu Pathian ahi ti gingcha sialsa le voksa ne ei. Ka limsa mahmah ui. Amah hin pute haw va ken suk hi tinun. Taka in naupang haw ahi a. Sialsa neu. Nungak ten le sial a hun dom uh a. Hei a thak lo bel ei. Taklam ah hin hausapih le a lawite lim va ken hi tinun. Voksa sialsa duhduh nek ding kiting taka kihuan ei. Ha nek a nek ding. Taka hin naupangte kha le tam taktak pia un la. Me le buh kiting ei. Hahpihpih a nek ding. Hei, taklam ah khun nungak le tangvalte ding khawm uh a. Me le buh kuang haw le a bei hi hoi ta a. Taklam hi maw? Tangvalte. Zentel tangvalte ahiu. Zentel nungak, Zentel tangval haw. Hamas nungakte hong sukui. Hello. Saklam mama na zo te khan. I nek zawh na kuang khang musia den lo in lam in hong chawi suk dingin. I nek zawh na kuang kha. Thang lam ba khut chawm na mun lam ahin. Hong chawi suk ciat dingin i kak ciat lei. Tunia ka video en a subscribe ana bawl lo ten subscribe ei bawlsak a. Like ei bawlsak a, share ei bawlsak dingin na bawl nua cungah kon ngen ni. A kipak hi.